Hari ini Kai anu apa ngarannya handak maulah tutorial pulang nah. Kita handak maulah sop. Tapi ini sebelum ini semua kita periksa dulu ini, gasnya ada kada? Lo habis pulang kena. Kita periksa dulu. Nah ngini, kita periksa dulu ngini. Nah, ada. Nah, ada gasnya ngini. Kawa ngini bemasak ngini. Nah, kita maulah tutorialnya dah. Bubuhan maulah. Ngini bahan-bahan nang seperti biasa nang kita siapkan ngini. Bawang habang, bawang putih, apa ngarannya ngini, nah, apa ngarannya, wortel. Ngini. Nang ini panjang ganal nang kesalahan paham aja lo kau ngini. Nang panjang ganal ngini barang aja. Nah, anu ini kita basuh dulu kah ngini. Sakira anu bersih, kita basuh dulu. Anu sakira bersih dibasuh dulu ya lah kak. Ngini di sini bebasuh ngini. Sakira apa ngarannya kada anu, kada rigat. Nyaman lagi kita. Ya lah kak. Nah ngini, mayu ngini dibasuhnya ngini. Bebersih lah ya lah kak. Hanyar kita bahas tutorial ngintu pulang. Tatak-tatak ngini. Ada kita, kita. Anu lah bubuhanmu lah, apa ngarannya, sebelum Kai maulah ngini nih, Kai ini anu semalam ada mah nang lalu di TikTok Kai ngintu, nang model nang apa ngarannya bidah-bidah ngintu, sembarang bidah. Hari-hari Kai melihat ngintu noh model nyanyuk gede muyak ngintu modelnya. Bebaca tahlil bidah aja. Mendoakan urang nang mati bidah, nang sudah meninggal ngintu. Ya apa pang lagi buhanmu ngini, semuaan bidah. Ba anu apa, bamulut bidah. Ya apa pang buhanmu ngini. Ngintu kada bidah ngintu. Nyapa pang lagi, urang besolawat ngintu, maanu Nabi padahakan bidah. Buhanmu ngini, muntung tu bebasuh. Jangan nang kaitu. Ngintu baik ngintu. Mendoakan urang mati baik, membaca Yasin baik. Han, sekira pahalanya sampai. Nah, ngini. Nah, ngerti ya buhanmu? Jangan pang tapi kaitu. Amun bidah-bidah lah, mun bubuhan ikam nang bapadah sembarang bidah ngintu tuh, nyapa mik nang ikam pakai tu nang di langgar tu? Bahari Rasulullah kada bemik lah. Han, kanakan ikam pang sekolah TK, ada kah bahari sekolah TK? Hadada lah kak, hadada. Jangan bidah, semua bidah. Eh, sabun. Apa lagi? Anu, apa ngarannya ngini? Jeans. Tok, selawar jeans. Tok. Bidah kah jua? Ah, bitelanjang lagi kita mun anu. Ah, sembarang muntung, muntung tu besok. Jangan itu. Itu baik itu. Urang padahkan urang kan handak bamaulid Nabi bidah aja. Ada diajarkan Rasulullah aja. Ngini kada pintar urang ini. Ya bepikir, mana anunya, larangannya mana? Nang melarang siapa? Nang melarang maulid Nabi siapa? Nang melarang adakah di kitab ngintu? Kadada lah kok. Beranai. Bila kada mangarti, betakun lawan urang nang tahu. Kai handak memasak kah ceramah kah? Kai handak masak atau ceramah? Kai madahkan banar. Ceramah kah masak kah? Ini nih pang, ini handak bamasak nih. Lakasi sudah, Kai, masak. Ini nih pang masak nih. Masak-masak, mulai tadi ceramah wara. Nah, nah. Mayu dah ini anu bumbunya ini. Kita apa ngarannya malihati dagingnya dulu kita. Han. Nah, hadada dagingnya ini. Ayo leh. Undang aja ada ini. Nah, am. Payah alih ini, kayapa nih buhanmu leh. Nah, kita anu aja, Jin, kita maulah tutorial masak mie aja, Jin. Dah. Ini aja dah kita ulah lah. Nah, kita masak mie ini aja, Jin, dah. Ngalih ini, ini kebanyakan bumbu jua nih. Dagingnya hadada jua. Nah, kita ngalih ini. Nyaman ini lagi. Kita ini aja, Jin, lah.